Jefoa, wan de Rechtunk nich opp de sexual Missbruka utjefieet woat. Wan de Missbruka toojeloten woat, met an nich soo jehaundelt woat aus waut Gott ons en sien Wuat väastalen deit, doaren doo wie mea Sind oppmuntren. Oppmuntren, woo? De Kjinja waut missbrukt sent worden un doa kjeene Rechtunk, kjeene Veauntwuatlichkjeit opp de Missbruka jeeeft woat, dise Kjinja feelen sikj doljeran un feelen daut see kjeene Schutz haben un daut de Missbruka sien Rajcht to missbruken woat ver de Kjinja äa Schutz jestalt. Jesus sajcht ons en Lukas 17,2, daut wudd fa am bäta sennen, wan een Molsteen aun sienen Hauls jehongen woat un en de Mäa jeschmäten, aus daut hee eent von dise Kjliene beleidjen wudd. Matäus 18,6. Wäa oba eent von dise Kjliene beleidjen woat, dee aun mie jleewen, fa däm wia daut bäta, wan een Molsteen aun sienem Hauls jehongen woat un daut am em deepsten von de Mäa veseept woat. Markus 9,42. Un wäa eent von dise Kjliene, dee aun mie jleewen, beleidjen woat, fa däm wia daut bäta, wan een Molsteen aun sienen Hauls jehongen woat un am en de Mäa jeschmäten woat. Dreemol finj wie dit en de Bibel. Wan du mol eenen trafen wurscht doaraun, woo hee krakjt en de Missbruk eewen deed, daut wudd bäta sennen, daut am doa krakjt oppjeriemt woat. Wan oba dise Persoon em Jefenkjnis es, jäw am daut Evangelium doa em Jefenkjnis. Denkj mol aun Sodom un Gomorra. De Sind wia soo groff jeworden, daut de Menschen, groote, kjliene un soogoa de Tieren worden omjebrocht, bloos Lot un siene twee Dajchta, waut doa rutkjeemen. Dit es een goodet Biespel, wuaderch wie lieren kjennen, woo Gott sikj äwa soone Sach feelt. De sexual Missbruk wia sea groff jeworden. Dee wieren aula derchenaunda, groote met Kjinja, Maun met Maun, Fru met Fru un Mensch met Tieren. Dise Kjinja wossen opp en soone Toostaunt, daut et normal wia fa an. Dit kjennen wie ons noläsen en 1. Mose 19, daut de Enjel en Sodom wieren bie Lot, daut aul de Mana, soogoa de kjliene Junges, wieren doaropp, daut see met dise Mana, Enjel, wullen Sex haben. Sind finjt niemols Fräd, daut leit am wieda un wieda en oajre Sinden nenn. Un wie seenen, woo de sexual Missbruk de Kjinja äare Seel enjejrint haud, daut see en daut selfst jeewen deeden, woo de Sind bloos wieda de Äwahaunt nämen deed. Oba nich aule Kjinja gonen dän Stich no, eenje kjennen daut enseenen, daut see motten bäta doonen aus waut an jedolt wia. Eenje haben daut Läwenstiet schwoa un daut see sikj nich achten, eenje nämen sikj daut Läwen. Un dee, waut de Sieg en Jesus finjen, deelen daut met, waut see beläft haben, jäwen äa Zeichnis en de Hopninj, om de Erkjantnis mettodeelen, daut dit nich soont es, woo wie ons bloos von wajchdreien. Dee wiesen no Gott sien Wuat un de Vemonunk, daut wie en soone Loag rechten sellen, een stoakjet, jerajchtet Jerecht. Un de Menschen oppmuntren, om sikj selfst un äare Kjinja lieren, woo soon Mensch opptowoaren un de Rechtunk opp de Missbruka to brinjen, wiels see haben Hopninj fa eene bätre näakjste Generation. Aule Sinden sent schlajcht. Doa sent Sinden, waut Gott een Jreil nanen deit. Un dit es eent von de oajchste Sind, wan daut deit Schoden aun de näakjste Generation. Sexual Missbruk es een deepet Vebräakjnis jäajen de Kjinja un uk een Jreil fa Gott. Een Kjint, dee missbrukt es worden, wua Gott siene Rechtunk nich oppjelajcht woat, daut et nom Jesaz jebrocht woat, dise Kjinja woaren sea leicht dän Missbruka siene Onjerajchtichkjeit brucken, soo aus een Motstock von Jerajchtichkjeit, un mäten sikj met dän Stock, besonda wan de Missbruka de Voda es. Wan see en de Sind komen, daut see sikj doamet mäten doonen, dit doonen väl Menschen met irjenteene Sind, eenjemol doo wie ons met aundre Menschen mäten, leewa aus met Gott sien Wuat. Un wäajen de Sind nich soo groff es aus dän Missbruka siene, un doonen sikj doamet oppmuntren, daut see weens bäta sent aus de Missbruka, oba mucht wie ons no Gott sien Wuat mäten, nich no een Mensch, un doonen de Toostaunt. Wan oba met de Missbruka soo jehaundelt woat, daut de Missbruka nom Jesaz jebrocht woat un aul de Kjloagen nenjebrocht woaren, sien Zeichnis jäajen am jäwen, daut am kunn em Jefenkjnis nenjedonen, wua hee ut de Jelangen es von irjent een Kjint, wua hee väl Tiet woat han, om sikj äwa siene Sind besennen un hopentlich noch no de Bekjierunk komen woat. En Reema finj wie, daut de Jesaz von Gott aunjedeent es, om en soone Loag de Rach opp däm to eewen. Reema 13,4: Wäajen hee es von Gott aunjedeent fa dienen Gooden, oba wan du daut deist, waut bees es, fercht die, wäajen hee deit nich daut Schwieet vejäfs droagen, wäajen hee es Gott sien Deena, een Trettola, om de Rach opp däm to eewen, dee daut Beeset doonen. Wan wie dit soo eeften, soo aus Gott ons en sien Wuat vemonen deit, dise Kjinja, waut missbrukt worden sent, woaren sikj loosjeloten feelen von de Schult, jeleeft un wieedich, wan dit soo wia, daut aule Menschen met de Missbruka soo haundlen deeden, dit wudd väl Menschen ne Forcht jäwen, ne Gottesforcht, om niemols soo to doonen, un de Jerajchtichkjeit wudd huach jeacht woaren. Oba wiels daut dit soo sea toojeloten woat un stell jehoolen, doawäajen seen wie, woo dise Missbruka Äwahaunt nämen doonen. Wua kjeene Veauntwuatlichkjeit es, doa es kjeene Gottesforcht.